Lehak. Teklok ku madeak ro ngen ko, minyo, mok pio, mok pio, mok pio. Ku madeak ro irak ngen ko. Cek kerupuk ngen biak kopi ku buka. Yo uleak ne bukat mungau, sako monom ngen bilai yo. Cek uleak bab dawan. Lat mungau bae, kalau sinem ngem. Subuh nano mai ipe? Cak ta perayat uku mai kom nabi aku pipeng nano. Binyeng am ya. Bogo alam sapucuk mini mindo nembuk badawen kenu de mokai kambing. Nasi kerau ku yo se. Saleak terus abe uku mui. Saleak iko ai pucak ku lalau. Mai ipe ku lani balalam sapoong. Sagenjer. Lo jaga aku mengen. Ku mengiau kau ya. Aja calo. Muku madeak ko yo, ko grunyam nginoi. Ko ye, awei tun gilo ne ko, awei tun stereh ne ko ye. Bibiang ngetenye awei sobot ne. Nungku cara lau ba. Cak kamu mengai, cak kamu mengai. Alau di dekat pia uku. Terua ba. Ngongap awei dung ngem nemiling. Matai anu kui. Minta majak me kolok ko ye. Ku di menao ko ye ngetenye ngongap-ngongap awei dung ngem nebibia. Kalau uku belek subuh, ko madeak tun perkosa uku. Ko madeak tun perkosa uku, tidak jaga. Iko belek subuh dah. Asai calak ne. Kalau ko jaga, alau ko ye. Awok bi gember. Awok bi gayet. Asai calak ne. Beak lok nadeak tu terua. Uyo ko boga madeak kidek ku. Belo bogo ko jemalang uku belek. Ko madeak uku belek, au Mulan Jameela ne ko madeak uku belek. Bianyoi uku, Kak. Bianyoi uku nu kenu. Maksud ne madeak uku cegek dapet. Madeak uku ga meneng dak asei. Idup nu nye, la ilaha illallah ko. Cak nye ko ge mengkasiak nu ku selamo nye ke semido ko. Ai nda madeak uku cegek kedapet boga meneng dasei. Bia ino anu miling ba beriro. Tiuk nu ba berurek de. Ipe baru po ai u. Jungua mot ngab noi ne ko ye. Ngiling ja tekao, magalak tiduang ngen ko ye. Setelah ku usak nu kenu, setelah ku ajua. Ko madeak uku mot ngab noi ne. Ko madeak uku awei aceng ne. Madeak uku cegek dapet. Selamo yo gen uleak ku, ha? Met mbangkan yo cakam go idup ku yo. Mugas mido ko. Kalau ko berakot, kan mengen be. Dio keklai awok Noni uyo. Bi SMA Noni uyo. Haram amuk adem lui. Belanyo uku. Nunga aku alem salbung mini minut. Jaga kersiap uku. Kumu kenama kumu mengiak uku terua kumu, Kak. Bindet bako ga cukap. Kemten papa kunyek nu. Hai ndak. Tak sako ne ba kemliak si cukap. Gap nyaku minang model nu nye ba. Balui nak dua apa ba. Karno ku meker Noni bilai. Memang kumu ciga cito ngen uku. Pulangkan saja aku, Kak. Pulangkan saja aku. Awei nadeak Nita Sugiarto dan nyen. Kejam kumu nadak LP sukai sia. Teka nye kumu. Inget ko. Alau ko kunio. Lok ko sao malem nyo ijai. Balui selawei antri ku kemliak uku. Ko jibeak ko pelep. Cau undua ko nyo kunai dasei, undua ko kunai dasei. Bak sapei ku panes daleak ku kenek be. Sapei daleak ku 250 sentimeter be ko menanggung. Lipai ku ko. Sido ba Noni ke kumu. Uku berakot men mai Malaysia. Kunyau ba uku di. Lok ku ajua di. Lok ku temok. Memang sesinu ku ciga hargo dirai ke uku. Kumu maju merenggut ku. Ternoda ku, memang ku bi ternoda kunai kasa lau SD. Terai boko ga ngetenyo, ngetenyo, ngecak mbua ba ino. Nelot ku jatung no. Lok ko namen. Sayo ulau ne kelak o ku. Lok kebedan ga ngetenyo cam ko ku yo. Bi sau jatung ku. Sapei ku mengenyak ngen ko be ha. Galang bang o. Debi. Ko diem ca. Diem bibian. Diem. Diem bibian, pegem ku bibian, diem. Pegem ku ngesobot bibian. Pek ku kepet teri ame bibian diem. Lok ko diem ca. Sudah. Ibak ba ku mumito ku.